Io. Io. Lomani lori mai Turkey, lomani taxi, lomani basi. Io. Vei kemuni na mataka tiko mai katalau, lomani mai na vitifm.com.fj, ni me sega ni rua na sema voli mai kina. A very good morning, ladies and gentlemen, boys and girls, and all the kids about to go to school. Yadra bula vinaka. Yadra vinaka, yadra vinaka, Demesi, yadra vinaka, Ouch. Siga Moniti nikua, vakanuinui vinaka ena veitavi duidui e qaravi mai na koro. Vaka kina na veikoro ni cakacaka. Ni yadra ni mata vinaka, ni bula vinaka. Io. O Demesi sa cakava tiko na lovo. Io. Vei, a? Na lovo qo na lovo bisikete, na lovo toka Punjas. Oi, io. Na lovo toka Punjas, e BSP. Io. Kemuni na sa live tiko mai na mataka lailai nikua, moni na lomana, Beni Seni Kara Kuraciri. Io. Yadra mo na ka Filipe Tawaketini. Guru sa yadra mai Auckland, New Zealand. Yadra vinaka, yadra vinaka, vakanuinui vinaka, ni sa ia lasa bari ni ratu ni vabi. E vaka sa na vuni koya na takale atu. E vinaka ni koya na la doti na nodratou sere na timi ni Fijiana. Right. Ena mataka qo ena vuku ni cavu isausau ratou sa laki vakayacora, da mai marautaka taucoko. Io. Rogo kina na noda vanua, ka na laveta cake tale ga na qito rakavi vei ira na noda gone yalewa ena veisiga, na veiyabaki sa tu e matada, e? Right. Right. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na sema tiko mai qori ena veiyasai vuravura, New Zealand, Australia, mai Abu Dhabi. Kini Timakola mai Samoa, Filipe mai New Zealand. Isa, thank you so much. We've been waiting for you for a long time. Hey! Right. Vakanuinui vinaka vei, mai Beach, New Zealand, Waihi. Karikaritu, Samuela, yadra vinaka taciqu. Vakanuinui vinaka. Yadra vinaka, Karikaritu mai Waihi Beach, mai New Zealand qo. Jeuli Tagamalo, yadra vinaka, mana, mana, Allen. Tava na qoria, tava na qoria. Yadra vinaka Torika. Show. E tokoni kina o Punjas kei BSP. E vinaka vei kemuni na wekaqu keitou, ni yadra ni mata vinaka. Da dua tale na noda macawa vou ni qaravi tavi vata kei na noda macawa kei na siga ni veinadravaki, siga Moniti nikua. So beka era yalo bibi vou tu na mataka edaidai. Rogoca, sema tiko mai vei keitou, me keitou na vakanuinui iko me rawa ni sevu laivi na nomu rarawa, se na nomu vutugu, se na nomu loma bibi ena mataka edaidai. Ena sala ni kakaburaki na Viti FM, da vakavinavinaka kina vakalevu na baqe vinaka na BSP vata kei na Punjas. Right. Breakfast. A very good morning, ladies and gentlemen, boys and girls. Thank you so much, BSP and Punjas Breakfast Crackers, and also Commander and Demesi for waking up early in the morning. Yeah. Come on, Tita. There is no water in Namadi. This one, no way. No way. This one, I don't know. You bath or no? Yeah. Bathing. I'm a bath. I'm a tool bath. Yeah. I think I'm a toothbrush. I'm a tool bath. Yeah. For those of you tuning in in the live stream with Viti FM, Demesi is a toolbox. Demesi toolbox na. Demesi is the spade. Yeah. New ni Tonga. Right. Tuts Tabukudila, yadra bula vinaka. Those of you Yeah. Students. Yeah. about to go to school, yeah, inside the bus, minibus, everywhere. Yeah. Yadra bula vinaka. Uni titi qo Yapi mai na tawa rau mai Ba. Yeah. Vata kei nona tau Nava. Yeah. Nona nau Miriama. Oh, okay. Ratou varau tu lai vuli o Yapi. Oh, yadra vinaka, yadra vinaka Yapi. Tiko mai nei Unaisi Tabua. Yeah. Vakanuinui vinaka Nadrasa ena Lottery School, Naivalu Road, Vuvale Nadrasa. Right. Nabua ka vakabibi vei Joe Tabua Senior, yeah, New Zealand Embassy kei Joe Tabua Junior. Vakarau tiko na laki vuli ni Verata na JX 950. Okay. O Isimeli Bola qo sa vakadeitaka qo, vakadeitaka mada qori, Ouch. Kere, kere, ribera laga tiko vei kedatou na tou sere. Okay, Isimeli Bola. Io. Ani kalavo. Io. Sa via kana puri. Kana puri. Io. Me kena idoi na kari kalavo. Io. Au vinakata me kana kina me rawa ni daru vau. Right. Okay, Mister Princess, Princess Red. Yeah. I want to eat the puri. Yeah, yeah. And the puri, yeah, to be wrapped in the rat. Yeah, yeah. So the rat puri, yeah, curry Yeah. is from Isimeli Bola Yeah. Yeah. inside the motor car. Yeah, yeah. But remember those roti and curry. Rat. Yeah. Give it to the wife. Hey, hey, hey. O marama na itaqu, Roso. Kadavu people, they keep their mouth. Okay, sa tekivu sara na nodatou, sa tekivu vinaka mai na solo mai Ba. Ena mataka nikua, okay. Vua na sere me baleti iratou na noda timi na Fijiana. Ena vuku ni veika ratou mai vakayacora ena loma ni rara ena mua ni macawa sa oti. Awa, ia, mai, ia, mai, ia. Mai na, ia. Vika Matarugu. Joana Sauto. Karoleni Maisela. A, na. Doreen Narokete. Jade Coates, especially to you. Ia, na, ia. Seraimo Leonikila. Ia. Ema Adivitaloga. Ana, navu. Pitira Kawaki na kavetani. Ana, navu. Nice. Nice, nice. Lucila Kamoi. Ia. Merewalesi Rokouono. Ia. Vice captain. Ia. Vitalina Naikore. Mela Matanatabu. Lidiana Lawedrau. Ia. Koloro Lomani. Ia. Rowela Radiniyavuni. Ia. Reserve, Adi Vutana Demesi. Ia. Mereoni Namositava. Ia, ia. Keleni Marawa. Ia. Toma Rubuti. Ia. Ia. Torika Vakalala. Ana, na. Desi Atina Nivalu. Ia, ia. Viti ni Uluna Vau. Ia. Timai Marabisa. Ia. Temalesi Sigarara. Ana, na. Ladies and gentlemen, this song is dedicated to all the Fijiana players. Right. And all the families, thank you for the support. Yeah. Those of you in Australia, yeah, thank you for being there for the girls. Ana, na, ana, na. And thank you, girls, for the win for the Super Cup. Right. Vinaka Fijiana, na gala ena siga na koya. Ih. Sa musa, musa. Mani rara na koya. Na, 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 na. E kati kece ga na matani me ke oya. Era kurabui. Kece, kece ga. Kece, kece ga. Na, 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 wana na. Toka na chorus lekaleka. Na ka na vosota kei na cakacaka vaka. Adi, adi. Mani dia coach kei kemudou na marama. Na, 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 Fijiana. O Viti sa mai rogo vinaka. Vinaka Kavetani na veiliutaki vinaka. E kati ga i na offload kece ga. Na ka na vosota kei na cakacaka vaka. Na voli vei kemudou na girls. Mani dia coach kei kemudou na marama. O Viti sa mai rogo vinaka. Keitou sa loloma. Ia. Yani vakabili. Ah. Jade Coats. Manu meu fiauta se meu dima. O iko tu ga na boko na livaliva. Sai Jade Coats. Mo nanuma iko na. Jade Coats. Jade Coats, mai tale na siga. Nanuma mai. Nananu. Kaka Coats na vosota. Vinaka. Mani dia Coats kei kemudou na marama. O Viti sa mai rogo vinaka. Ah, na, na, na. Palang, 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 palang. Ia. Thank you, Fiji. Thank you, thank you. For the win, for the win for Fiji. In the ground in Australia. Five win. You know your win. Yes. It makes us all winners. We are winners. For the Super W, yes, yes, W, W. Yeah. Thank you, coach, and all the managers. Okay, girls, come on, girls. All you girls, you rock. Yeah. Rock it. Rock, rock it, girls, you rock. Rock it, rock it. Fijiana forever. Fijiana. In my heart, oh, Fijiana. Yes, yes, yes. I do, I do. I do, yeah. You do. You, you. Why they do? Do it for me. Naka, naka, Fijiana. Ananau, ananau, ananau. Woo! Ananau. Ena vuku ni veitokoni vei iratou na mata TV ni Fijiana. Elizabeth Kabale, rau na vinaka ena, rau na Butcher Girls ena Miki Supermarket Lautoka. E rau ni vata kei Liz, rau ena Nobula. Thank you so much for the win last weekend. No, Saturday, no, Tutaka mada, Dems, marautaka na toso me kakana Fijiana. Op, sei, op. Oi, vata mana sote tubo. Kati, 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 kati. Vakadua, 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 vakadua. Era sinto madua, era sinto madua, eh? Io. Kurumudu.